เก้าจีจับเมือปองหูหน่อย เก้าจีจ้อยเมือปองหูขวาปองหูซ้าย ควันเขาเจ้าเสือฝั่งมาปองหูขวา ควันหัวควันเหงาเจ้าแป๋ฝั่งมองจองหูหน่อย หูวันฝั่งอาเสียง 30 มิงควันเขา 900 มิงควันเหงาควันหัวสางควันเหงาเจ้าเสือ 30 ควันเจ้าเสือหลางอก 60 ควันเจ้าแป๋หลางายสาลายหมู่ ควันอาเหงาควันเป่าหูเป่าตาเจ้าแป๋เห็นหุง ควันมงกวางแต่เจ้าเสือเห็นอาไก ควันปุงไหม้เจ้าเสือจางอยู่เทิงอาบน อันบาควันเหน็ดโกนเจ้าแป๋อยู่ยืนเทิงเท้า ควันเฝ้าเฮาควันลอกเจียนนาเตย อันบาควันตับหม่ำเจ้าแป๋แรงอามอด ควันเลือดปอดเจ้าเสือแรงอาเซอ ควันหัวเจอเหนือขอเจ้าแป๋หูอ้าว ควันปากก้าวอ้าวลมโฟมลำตีสูเหือเฝ้าอยู่เหือน ควันลอกขิงล้าง 30 ควันเจ้าแป๋ต่างหน้า 50 ควันเจ้าเสือต่างหลัง ควันนิ้วตีนนิ้วมือเจ้าแป๋สาร้อย ควันนิ้วควายนิ้วลัวเจ้าเสือส่วนอาหลวน ควันแข้งซ้ายเจ้าเสือไปหน้า ควันขาขวาเจ้าแป๋ไปไห อันบาควันปุงไหม้เจ้าเสือเลี้ยงอาปา ควันต่อปาเจ้าแป๋เลี้ยงเนา ควันปุกเขาลำกอมเลี้ยงปอแม่ป่ายเหือน ควันตีนสุดเจ้าเสือตีนุนอาหน้า ควันตีนฝ่าเจ้าแป๋นุนที่ ควันอยู่ตีอยู่บอนนอนเปียง ควันอยู่เหี่ยงเจ้าเก้า ควันเฝ้าเฮาควันลอง ปันอาปัวควันหัวเจ้าเสืออยู่แตนปด ควันอยู่โดนอยู่แลนเจ้าแป๋ตันเปียงเกี้ยงลังลมเขาสองป่ายลมอาออก ควันซอกเจ้าเสือตีมันอาตบ ควันศพเจ้าแป๋มันมาก ควันลิดเจ้าเสือจางฟัดปากลายย่องห่องห่อง จูควันฝั่งอาคู อันบาควันอยู่ลักไหอยู่อาไก อยู่ไกไหอยู่อาเคอ อยู่เตอไหอยู่อาเนื้อ อยู่ต่างเลอแต่ สุมควันคำไหลฝั่งปาก อยู่ฟากเลอแต่ คำไหลฝั่งอาเสียง ฝั่งปากหม้อเทาตู้เจียง ฝั่งเสียงกำขอหม้อเมืองตู้ห้อง สองป่ายตู้อาเหียก อันบามีกินแต่หม้อเมืองจังเหียก มีเวียกหม้อเทาหม้อเต่าจังก้าวกำหา ควันคำเม็ดสร้างเสียหูเสียตา บาอยู่ไกแต่ คำไหลมาเคอ อยู่เตออยู่ตามแต่ คำไหลมาหา จอบาควันหัวควันเหงาเจ้าแป๋ตกปูสุงกอคำไหลเต้าตีนเต้า มิงเขาเจ้าเสือเต้าจอมแสงจ่อยหลัดกอคำไหลเต้าตีนมา บาควันหัวควันเหงาเจ้าแป๋ตกบังหลวงคำไหลเต้าตีนเต้า อันบามิงเขาเจ้าเสือเต้าลานับคำไหลเต้าตีนอามาแต่ แล้วจอบาควันหัวควันเหงาเจ้าแป๋ตกสันหลวงกอคำไหลเต้าตีนเต้า มิงเขาเจ้าเสือลงกวางปาเต้ากอคำไหลเต้าตีนมา กายต่อบาเบื้องหนึ่งแต่ ควันหัวควันเหงาเจ้าแป๋ตกตามซากอคำไหล เต้าตีนเต้า อันบามิงเขาเจ้าเสือเต้าเบ่งเวียนกวางหมื่นลัดกอคำไหลเต้าตีนอามาแต่ แล้วบาควันหัวควันเหงาเจ้าแป๋ไปไหกอคำไหลใบเสียแหวกเสียจอบบางมาแต่ แล้วจอบาไปหน้ากอใบเสียเฟือเสียไทยแต่ อันบาตับตาบางเต้าแต่ กันเหลาสาวเกี่ยวกอคำไหลซาบางมาแต่ แล้วจอบาควันหัวควันเหงาเจ้าแป๋ตกต่างเลอกอคำไหลเต้าตีนเต้า มิงเขาเจ้าเสือฝ่ายต่างตะคำไหลเต้าตีนอามา อันบามานำปากหม้อเทาตู้เจียง มานำเสียงกำขอหม้อเมืองตู้หอก สองป่ายตู้อาเฮียกแต่ แล้วตกมาเบื้องหนึ่งแต่ ฟุกฟื้นลีฟื้นงามปูลาด ตกมาซาดฟื้นกวางฟื้นเยอปูอาควาง ฟุกจ่ายบางปูลาดเลียนใบท่า ลุกมานังจ้าแก้มเจ็ดกับหมู่เฟื่อนอาไง กายต่อลุกมานี่แต่ควันไห จูแข้งซ้ายนังเมื่อ ลุกมานี่แต่ควันเฟือขาขวานังคืน นังเอ็ดตรงเอ็ดค้างสาร้อย นังเอ็ดควายเอสักต่างอยู่ส่วนอาลวน เป็นต่อเตือนี่ควันมารู้แล้วหม้อเมืองไต้เขา ควันเตาปอบหม้อเทาไต้ง่ายแต่ แล้วหม้อไต้ง่ายเฮอหุจักง่ายเอาเตา หม้อไต้เขาเฮอหุจักเขาเอาอามา อันบาหลังหม้อตู้ก็บ่หยังตามไต้ที่เป็นหนองเกตป้า บ่หยังไต้หนักไต้นาเป็นหนองแปลาฟื้นลีตามนับ บ่หยังตามไต้สับเป็นหนองสาว หน่อยสาวนอมตามหมานตามหูจ่อหลาย บ่หยังไต้แต่กกจำปายเลิศเลยจำกัน อันบาหม้อเทาคำโซตานขอความเจียนกับหมู่เฟื่อนอาไงแต่ แล้วก็กายเป็นนำควันลอกเจ้าเสือแต่ บ่หยังกินกำเบื้องหลุมกินอาป้าแต่ แล้วขิงล่างเจ้าแป๋บ่หยังหากำป่ายเปียงกินเขา ตื่นปลูกเจ้าบ่แควกับอาลี ลุกไปหยังลมโกมไปหยังอาส่วนแต่ แล้วหยังเป็นสุขเป็นส่วน คือเยื่องเมาเหล้าแต่ เป็นเสาแก้มไหเอิมเออเมาอาหัวแต่ แล้วกายต่อเบื้องหนึ่งแต่ยังหาเจอนักเจอนาแต่หนองโทตำเปียน หาเจอเนียนเติ่งแกะหนองโทตำสาย หาเจอลายปานไข่นอนหนับ หาเจอกำเติ่งสับปานหาอึดเจอแต่ แล้วอันบาเป็นต่อเตือนะ เขาก็ยังเอาตก ตีนเมื่อเบ่งเวียนลวงแต่ ซอเข้าจอยอ้อยนาเตาเบ่งเวียนกว่างมื่นละซอเปือนหยกซาแต่ แล้วกายต่อเปือนหยกยังมาแต่ แล้วอันบาเปือนยาสองป่ายยังห้อมแต่ แล้วกายต่อมืออยู่ลีแต่เจ้าแป๋ก็ไหลเต้าตีนเต้า มืออยู่เท้าแต่เจ้าเสือก็ไหลเต้าตีนมา อันบาเจ้าแป๋เล็ดตองจิงกายหลิ่นกินนำเจ้าเสือแต่ ยำหอยเก้ามาเหือนแต่ แล้วก็มาหวดยาวสาวมวนหวดเหือนสาวแกนแตนกวางแต่ หวดหมู่เหือนหง 40 มิงมาปัน 300,000 ควันมาลู จูควันเขาแต่ มาคู่หัวโกนแต่ แล้วอันบาเตือนี่อยู่ละยันต่อเจ้าไห อยู่ไลยันต่อเจ้ามอมแต่ เบื้องหนึ่งแต่เขาก็ยังหักควันเขาเจ้าเสือเป็นสิ่งคำแลงแปง ควันหัวควันเหงาเจ้าแป๋เป็นคำปอก ปอกควันเขาเจ้าเสือแต่ เป็นสิ่งไม้อาเฟือ กายต่อเมื่อป่ายเหือนบ่มีเขาก็ยังหาแต่ แล้วมาป่ายเหือนบ่มีเขาก็ยังซอกแต่ เขาก็ซอกไลโตลวงไก่กานาฮอนงามแต่ ไก่เยอโตอางามแต่ แล้วไก่อยู่ลกโตนี่เขียนเติบเยอเขาก็จวนอาตี อันบาไก่อยู่ตุมอยู่ยางโตนี่เขียนปีเขียนมันเขาก็จวนฆ่าแต่ แล้วกายต่อเบื้องหนึ่งแต่ น้ำอยู่ตาแต่ เขาก็ไลเอ็ดอาลี ฟีเติงไฟอยู่คุ้มอยู่เตาสองป่ายเอ็ดสุก กายต่อจินสุกเขาก็แต่งเต่า An ba kau suk kau ko teng ma sai, teng sa lup sa luai tem mu pan kau, teng pum pau pi pau tem mu fuan ngai, teng lai lang lai ngai kau ko yong tau, teng lai kau lai nam kau ko yong ma, yong pan kau ma bai tau ta, ha pan ngai fuan kin ma bang tau na. An ba cha fuan kau kai ka to ma chuat hong kuan te, leo kau ko buang nung te, ma teng pen leng pen ngai fuan luang hang ming kuan, kau teng pen kau fuan kiau hang ming kuan ngau hang kuan hua kuan ngau hơ chao pe yu thau hang kuan kau te, hơ chao sua yu a yun. Pen to tua ni, leo an ba mo tai leng tai ngai ko hu chak leng chak ngai au tau, mo tai kau tai nam ko hu chak kau chak nam au a luk au ma te, leo kai to tua ni. Ba kuan yu kai kam lai ma kơ, yu tơ yu tam te, kam lai ma ha te, leo et nguak na te, ma su pan ngai hai ta, ma su fuan kau te, leo sat kau fuan kau pan nya yu, sat kau thui kau thu nya sau. An ba kok nam li te, kam mưa kuang sia a pak, kok nam miêng nam mak te, kam mưa kak sia lai kuang pak, sia lak lai chai kho, sia lak lun kuang kho te, sia khun kho kau kho kuang pak leo kuan kam mưa kin a ngai. An ba chai kho leo kuan kam mưa kin kau pak kau cha kiam bok kin chiap ngai a kuan te, leo kai to tua ni kuan kin kau leo mo thau tu nai, kuan kin ngai mo mương tu nop te, leo kop kau nam tơ khat sin a piêng. Pen to chiang kau ne hơ kuan hua kuan ngau chao pe kin kau mo thau bok kuan kau te, chao sua kin a ngai te, leo kai to tua ni mưa sai leo kam mưa pan kau na. An ba mưa kua mưa bai thu a kip kok thu suai nga chang kuan kam mưa teng li chai pai thu suai nga lau te, song pai mưa a kip te, leo kip kuai kuang pai ma kip cham cha ha tuan kam kau yuan kam chin tok pak fen fen. An ba kin li lai sian kam long tong chang yong te, mưa su kho ngam te, leo pen to tua ni kam lai mưa kin te kau hai te, man hom cho nga kau na, man hom cho khe kau pe lek hom un kuai kuai, hom kua kuai nơ a suan. An ba hom kua nguan na tang te, leo hom kua kau hang lep min mok yong tai ngai a pua, hom kua bok bua lang bok ban tua mương chom ma, hom kua bok ku lang bok ka te, tua mưn chom a ban. An ba mit kau te, nyang luan pan lau kam kau nyang kau kua yang cham mai kau sat lang mai chơ kau wan nui nai, kau kua bok puk lang bok kai lang fơ, kau kua kau pua chơ kau sơ hong a sai. Pen to tua ni kam lai mưa kin te chin to luang kai ka na huan ngam te, kai nyơ to a ngam. An ba chin kai fu man hom kua khe, chin kai me hom kua nguan, hom kua kuai nơ a suan, hom kua nguan na tang, hom kua hom som chang nap tau o hua a nuan. Pen to tua ni kam mưa kin te heng tơ kai te, man to bơ a khưa huan nưa to bi kok kai huan ho chang beng lai bak, kin te tin yam yak me kai hu khia, tin yam ye hu pai sa lai ti song pai hu thip. Kin te pik kai ti hu tup, sop kai ti hu tuat, hua kai ngo kho kai tang ung tam pik te, kha khong lien tin sin sin san lang lang kai hom nguak song fai sang hom cho nga chiang, kin te niang te pang men yong thung tai, kin te sai kai to phường ba kha kai to khuan tok nang nok te, tum kuat teng a to. Kam mưa kin te tap te puat man yu kuang nơ, kin te tơ mak hua chơ man yu kuang tong ong long mak lam lam ta lam chang le hung song pai le hiu. An ba sop pak viau liam fai chang tuat kin meng ken ta seng chang le yen han na pak kuang mưn lat chang tak meo lai kai tua ni chom up nơ chum khuan nơ chang mưa kin ni nua chom hua te, kam mưa kin sa sa pan to nok kok kam kin mak yoi ba, pan to nok ken kiau mương fa kin mak yoi hai, kin nya song nya sai sa nuai. An ba kin nya fit chơ noi, kin nya kuai kha khong chơ a lơ te, leo kam met na hung kin sa lau na kau kin sa long pan to fa hung siang te, hung song bươn a mon. Pen to kon chơ li mơi ngai lai thoi kuan lok kuai kon noi soi bai siau a khap hap nam, leo mo thau nyang chư khe san he te, mo nge nyang chư thoi hoi mai, mo thau nyang chư tang a yam. Nyang chư lek chư le kuan fon kau hoi, nyang chư thoi kuan pa puang pa len hen, nyang mi thoi pen nok mak fen, mi len pen nong mak le thoi te fa then teng mơi ngai kai to mo bok hơ kin na pan kau te ko kai ma mot a khang. An ba kang kin li na pan leng pan ngai kai ma mot thoi kau hoi khun song a khang, khun song khang mo mương nyang kau kam hoi, khun song thoi mo thau mo tap nyang kau kam ma mơi. Ơ pen to tưa ni met thoi ni tăng kin khyn thoi a kang met khang ni tăng kin khyn khang nơ kok thu lơ pai chai te mưa teng di chai pai thu lơ pai khip tăng mưa a khip. Ăn ba khip khoi khoang pai ma khip chăm cha ha tuan kam khau juan kam chin tok pak phen phen kin di lai sian kam long tok chang jong te mưa su kho ngam. Ăn ba tưa ni tăng kin leng kin ngai tăng liêu phăng a pak tăng kin khau kin năm tăng ngoak phăng a siêng te leo lăng mo tu nhang khăm bau khoam muôn sơ hu pu khoam li khoam ngam sơ na cha khoam noi khoam uôn tau ta la khoam lăk khoam li ma su. Ơ kai to khoăn khau chau sưa kôn hu khăm lai nghiêng hu a phăng te leo ngai ni bo chơ ba leng ngai sia pau khau năm ni bo chơ ba khau năm sia lai. Ăn ba leng ngai ni leng ngai kai tô luông hang ming khoăn khau te leo khau kai tô thau meo hang ming khoăn ngau hang khoăn hua khoăn ngau hơ chau pe ju thau hang khoăn khau te hơ chau sưa ju a jưn. Ơ pen to pak kin li te khăm lai kau sang kang kin nhơ te khăm lai kau kam a khun te leo mưa jok au na khoăn lok hơ pen a bun mưa khun au khing au lang pen tôn nha lai khôn kho năm săn sing jong a lơ. Ăn ba kam chep neo lơ chăng hơ măn chang a jen te leo kam pen te chăng hơ măn chang a hom te leo hơ hom sit si li nong kau nong kuan nha hoan pen ăn lơ sa tưa khoe ju hơ sut tưa ba lơi. Ơ pen to tin mư si chăng hơ ju hau kau kheng te chăng hơ ju a hăn te leo pen to bương nưng te. Ăn ba kin chin chom măng mưa kha kin pa te chom măng mưa kheng khau năm chom beng mưa kho khau năm mưa chơ mưa kho khak khai khau năm mưa sai mưa pot oăn juôn nuôn lăk nuôn li si tiêng khyn chăng lai nuôn ma na kai si chăng lai nuôn a iên. Ơ pen to luk pai nha tong lut tu ta nha tong ha tu luông nha tong nguông tong nga chang năm nha tong săm phi nhơ theo tang sok pak te chăng hơ mi a jang kok kang mi man mi han hang mai pak khai tin a phom pak năm ông năm quan hơ lai bai năm tan kai biêt hơ tăm hu a phăng. Ơ pen to kôn tơng lai te nha chang sa noi nha mi thoi ba ba tok sau hua hông khai thông hơ lai keo mak tok pak hơ lai ngơn hoi ngơn mưn sơ a thông ông quan nha sơ khăn ba chau măn pha nha sơ khăn a mơ. Ơ phơ hen ko ne qua ông qua quan phu luông tư ban ne qua chau khăm lăt phu nhơ tư mương kai to bương nưng te. Ăn ba let lim nha lai pai qua mương let lương nha pai qua ban nha pai qua mương sao hăt nha pai qua ban lương a jan. Ăn ba khoăn nha lai pai hom nang hua luan nha pai băt quan khem phăng nha pai tang chăk la hat kin pa nha pai la he sơ sok nha lok lai phai tang tăm na kai lưm a hươn kai to bương nưng te khoăn jin tok nha pai ka ho. Ăn ba khoăn jin khoi jin hai nha pai ka lao te leo ka ho bo mi kua mi ao ka lao bo mi po song pai mi a me te leo sum khoăn khăm lai ju li kăp chau ju thau ju ke kăp mu khing a lang ju thau te hơ lai kin khau lai na ju thau lai kin pa lai năm lai nhăm mak lai puông chu tang luông lai tau kau me năm lai ap tơng loi chang pua moi au na khoăn lok pen nong me kai a lăm. Ăn ba chang jăm au na khing lang pen nong me kai kom chang hom au na khoăn lok te pan sing mai a phưa te leo chang phưa pan chum bok mai nha hơ phơ lan chang pua pan chum bok ban te nha hơ phơ hăm te leo ba phơ jak hăm te khoăn khau chau sưa khăm lai mưa kan te leo ba phơ jak lan te khoăn hua khoăn ngau chau pe mưa ba. Ăn ba chang mưa cha tăng chet hơ oăn pan tau te leo kai to tua ni leo bau lưa năn ko tua lai ma leo thai lưa năn ko tua thoi noi lưa năn tok thuôn di lai chăk khăm jai au na khoam lơ ma su. Ơ kai to khoăn khau chau sưa kôn hu hăk khum pai lai te leo khoăn chang khum si khoăn lok lai ju khun khoăn chang mun si khing lang lai ju jưn thơng thau. Ơ tưa ni song khoam lom leo mưa lam au khau song khoam bau mưa lam au a ngai lam leng lam ngai chăng hơ khing lang ju thau lam khau lam năm chăng hơ khoăn lok ju a jưn. Ơ pen to tưa ni leo mo bok hơ kin na pan khau te ko kai ma song a khang kang kin li na pan leng pan ngai kai ma song thoi kau hoi khyn sam khang khyn sam khang bat ya mo mương nhang kau kam hoi khyn sam thoi bat sam mo thau mo tap nhang kau kam a mơi. Ơ pen to met thoi ni tăng kin khyn thoi a kang met khang ni tăng kin khyn khang nơ kok thu lơ pai chai te mưa teng li chai pai thu lơ pai khip tăng mưa a khip. Ăn ba khip khoi khoang pai ma khip chăm cha ha tuan kam khau juan kam chin tok pak phen phen kin di lai sian kam long tok chang jong te mưa su kho a ngam. Ơ pen to tưa ni tăng mưa lam kin te khau hai te nhang hom cho nga khau na nhang hom cho khe khau pe lek nhang hom un khuai khuai nhang hom qua kuai nơ a suan nhang hom qua nguan na tang nhang hom qua khau hang lep min mok jong tay ngai a pua. Nhang hom qua bok bua lang bok ban tua mương chom ma nhang hom qua bok ku lang bok ka te tua mưn chom a ban te leo mit khau nhang luan pan lau kam khau nhang khau qua jang chăm mai khau sat lang mai chơ khau ăn nôi nai khau qua bok puk lang bok kai lang a phơ. Ăn ba khau qua khau pua chơ khau sơ hùng a sai kai tưa ni tăng mưa lam kin te chin tô luông kai ka na hoan ngam te kai nhơ tô a ngam. Ăn ba chin kai phu te nhang hom qua khe chin kai me nhang hom qua nguan. Nhang hom qua kuai nơ a suan nhang hom qua nguan na tang nhang hom qua om som chang nau tau ô hua a nuan. Pen to tưa ni tăng khăm mưa lam kin te heng tơ kai nhang to bơ a khưa hoan nưa nhang to bi ko kai hoan ho chang beng lai bak kin te tin jam jak me kai hu khia tin jam jia hu pai sa lai ti song pai hu thip. Pen to tưa ni khăm lai mưa lam kin te ăn ba pik kai ti hu top sop kai ti hu tuat hua kai ngo kho kai tang ong tam pik te kha khong lien tin sin sin san lang lang kai hom ngoak song phai sang hom cho nga chiang kin te niang te pang men jong thong a tai. Kin te sai kai to phương ba kha kai to khuan tok nang nok te tum kuat teng a to mưa lam kin te tap te puat man ju kuang a nơ kin te tơ mak hua chơ man ju kuang tok hong long mak lam lam. Ta lam chang leh hùng song pai leh hiu sop pak biu liam phai chang tuat kin meng ken ta seng chang leh jen han a pak kuang mưn lat chang tak meo lai. Kai tưa ni chom up leo sum khuan nơ chang mưa kin ni nua chom hua si khuan hua khuan ngau chau pe mưa kin sa sa pan to nok kok kham kin mak yoi ba pan to nok kian chau mương phak kin mak yoi hai kin nhà song nhà sai sa nuai. Ăn ba kin nhà phit chơ nuai kin nhà kuai kha khong chơ a lơ phơ koi na hùng kin sa lao na khao kin sa long pan to phak hùng siang te hùng song bươn a mon. Pen to thoi ni men thoi kau tek thoi kau tôn thoi kau kun kau lang thoi kau sang kau bang lang mau tu bo hu bok chang mưa kin hơ a lai lang mau tu bo hu nai chang mưa kin hơ e song pai hơ im. Kin hơ im lưa sửa sệt kin hơ met chu ăn phan chu chong phong phơn khau ngen ni kin khu no jong khong kin ong kin kuan nhà mì nèo lơ siêu lai kin khau phơn kiệu nhà siêu nèo a lơ. Pen to tưa ni mo bok hơ kin na pan khau te ko kai ma sam a khang kang kin li na pan leng pan ngai kai ma sam a thoi. Ăn ba tok sam khang ko thơng ma kam hoi tok sam thoi te ko thơng ma kam a mơi tưa ni kin im leo kham pung thu lùng hơ mi a tang kin im leo chang bang thu lùng hơ mi a bương. Ăn ba chương phơn khau ngen ni bang ja thoi a jom kai to hom sia na pan leng pan ngai te nhang mi phong mak chak sia na phơn khau te nhang mi mu pun a pu. Khuan khăm mưa jok kin pun kin pu kam phak jok kiao miang kiao mak kam a ngam mưa jok kin pun kin pu jom pak kiao miang kiao mak jom a phen. Ăn ba mưa kin pun kin pu hơ man hom pak kiao miang kiao mak hom kho khăm mưa kin kam tok kam ma kai kiao kam khai kam niam. Ăn ba kiao hơ kem mai leng oan na leng oan te pan phơn son sao a sơ na khao sơ te pan phơn mơ sao a ta. Chang et ngoak na mưa bương phai sai pun hat kam cha ngoak na mưa bương phai khua pun phai sia nap kiao phak pham te kam hat leng tong hong hong na leng tong mau mak mưa khak sia lai mưa khai sia a jưa. Ăn ba kiao lai song tưa sam tưa te mưa ja thoi a jom kai to hom sia na pan leng pan ngai kap mu pun pu leo mo khăm song hơ khuan khau chau sưa mưa nuan suan hơ khuan hua khuan ngau chau pe mưa ju chu khuan khau te mưa mu khing lang. Ăn ba kai to tưa ne khuan khăm mưa từ khing từ lang te ăn ba sian pan nhà ok te leo mưa phau chau khuan lok te. Ăn ba kai to bương nưng te sut mưn nhà bang te leo kai to bương nưng te nhà lau khuan lok bai ban pen chang nhà bang khing bang lang bai pai hươn pen chep kap a sai te leo nhà hơ phi ưn lai tau sam hat hai khuan lok từ a khing te leo kai to tưa ni bok cham khuan lok te bo lai ju king khing lang bo lai ju jưn thơng thau chau chom te bo lai ju thing kin a jen. Pen to tưa ni mo song hơ khuan khau chau sưa ko huat ti nuan suan hơ khuan hua khuan ngau chau pe huat ti ju chu khuan khau kun hu huan mu khing a lang. Bo siang thoi mo khun song tưa sam tưa nhà luk bo siang thoi mo puk song ti sam ti nhà tưn luk lam cham man hai tưn lai man a mom. Mo khăm met kho khoam muan nong pu tian khoam lian nong pu sat khoam khan nong mi nuai mi oan soi a tong nhà lai kong nam mo thoi lai ngai mưa khum khoam đi to khum khoam hơ khoi han nơ chep pai jen pen a hom na chau ke.